Myen hpyen gumshem dap ningbaw Min Aung Hlaing kaw nna, Myen mung kata nga ai Rudi amyu sha Langnak Lang Rawmalan Hpung shagu hte simsa lam bawng ban na matu saw shaga ai hta, Rudi amyu sha Langnak Lang Rawmalan Hpung law malawng nsa shang lawm na matu tsun da ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hte NCA ta masat ka da ai P2C kata na uhpung manga sha sa du shang lawm na matu tsun shana da ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem ningbaw Min Aung Hlaing gaw May shata 9 ya shani jahtum tawn nna simsa lam bawng ban hpawng hta shang lawm na, Rudi amyu sha Langnak Lang Rawmalan Hpung ni a mying jahpan jaw na matu tsun ndau da ai rai tim, ya aten du hkra, NCA ta masat ka da ai P2C uhpung kata na, Rudi amyu sha Langnak Lang Rawmalan Hpung, DKBA, MNSP, KNU, KNLA Peace Council, RCSS, Pa-O National Liberation Organization, PNLO hte Arakan Liberation Party, ALP, Maila, NDAA ni sha zuphpawng hta shang lawm na matu, jahpan jaw da ai re lam shiga hta na chye lu ai. Kaga Rudi amyu sha Langnak Lang Rawmalan Hpung ni gaw tara shang jahpan jaw ai lam n na lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti kaw nna gaw, gaja wa mungdan a mung masa mayak manghkang hpe mahtai tam mayu ai rai yang, shanglawm ging ai wuhpung wuhpawng ni yawng hkra shanglawm ra na ngu mu mada ai lam, madang maren bung ai hku bawng ban sa wa na aten, gindang pru wa ai shaloi, shanglawm sa wa na re lam, May shata praw 5 ya shani ndau laika shapraw da ai hta, Karenni National Progressive Party, KNPP, Chin National Front, CNF, Karen National Union, KNU, Myen mungdan jawng ma dap, ABSDF ni mung shanglawm ging ai ni yawng hpe saw shaga ai lam n nga ai sha n ga, myit mada ai, ngang kang ai simsa lam hpe lu la na masa, sat lawat n mu mada ai majaw, zuphpawng n shanglawm na lam ndau laika shapraw da ai. Myen hpyen gumshem dap ningbaw Min Aung Hlaing gaw, mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang, gap hkat jahkring nna ndau da ai rai tim, mungdan kata gasat gala manghkang lani hte lani grau grau sawng wa ai re hte, Rudi amyu sha Langnak Lang Rawmalan Hpung ni hte simsa lam bawng ban na ngu lai wa sai, April shata 22 ya shani Min Aung Hlaing tsun ndau da ai re.